نا دنیا ٹی سی ہندن پاریٹ اولی سرا سرونز ننا بلوچی ثقافت نا حصہ سے، سرونز ساز و زیمل اس۔ دانا محنت اٹ وخت لگک۔ دانا جوڑ کننگ آ تقریباً کس اس پائے کہ چٹ جلد جوڑ کیو تہ دا مسہ تو چار تو اس لگک۔ اچھا۔ دا انتئے دا کم کم آ جوڑ خواہک، کمو حساب اٹی انتظار کروئی تمک نے، کڈ کیرہ تا تاکہ دا پاٹ خلکن مریک، واپس دادے۔ اچھا، دادے اول امر جوڑ کیرہ؟ پاٹ اس ہتیرہ، اول کاٹ کیرہ تہ پدا نی پاسہ کڈ ہم کیرہ دادے؟ جی ہاں، اول دا پاٹ ءِ نا، پاٹ ءِ گڑسا تش اٹ یا تفر اٹ سمجھے زیادہ تر تش اٹ جوڑ مریک۔ ہاں۔ تش اٹ جوڑ کیسہ، برابر کیسہ تا، ناپ کیسہ تا، دا کہ ہرا کہ سسٹم آک تو داد خنسہ۔ جی ہاں۔ دا پی آئین اس بریک، اودے پارہ مشا۔ مشا، ہو۔ مشا اسٹ بریک، برابر راستو مشا اس، اسٹ بریک کھرو مشا اس۔ اچھا۔ دا رڑ دادے تا برابر کیرہ، خواجہ اس داکان جوڑ کیرہ تا، دا تان داکان بھی کڑک کے۔ اچھا۔ دا افک؟ ہو۔ داکان کڑک کے۔ پدا ایلو داکان بھی کڑک کے۔ دانگ ءِ کڑک اف تا، دانا کڑک دا ایریا آن داکان دہن شروع مریک داڑسکا۔ اچھا۔ داڑسکا دا کڑک کیک۔ نہ پاٹ ءِ کڈ کیرے اول؟ ہو، دا پاٹ ءِ اول گڑے نا برابر کینہ نا، دا ترخک نا۔ اچھا۔ دا تھل ہلیک ترخک، ہندانا خاطران دادے مچے زمین اٹی کڈ کیرہ، تاکہ دا خلکو مرے، ہندا ترخست آ ختم مرے۔ اچھا۔ ترخست آ ختم مسک، اوکان پدی گڑا دا کم کم آ کاریم ہلسٹ، ہلسٹ، ہلسٹ برابر کینہ۔ داڑے بھلو وخت اس اسل لگیک۔ اچھا، اوکا علاوہ تیار مس، اوکا پد گڑا نم انت انت شاغرے تا؟ تیار مس نا، ہاں۔ دا تاراک فٹ مریرہ۔ او تاتان پد گڑا ہرا انت انت فٹ کرے؟ تار مسک، پدا برابر تاراک مسر، برابر کرین تا پدا اونا مریک ساز۔ دا سیل اس شاغانو رے تا؟ دا سیل، دا بھئی، دا سیل ءِ تا داڑان بگرس، دا ایہن ہچ آواز کپک نا۔ اچھا، اونا یعنی ساؤنڈ ہندادے، جی ہاں، آواز تروک آتا۔ ہاں۔ دا سیل ءِ تا دانا زیہا بریک، پدا دادے پارہ۔ اچھا، دا پاٹ انت پارہ؟ دا پاٹ اس کہ چنکو داڑے خلکنس۔ دا پاٹ ءِ پارہ سروز نا لاغ۔ اچھا۔ دادے پارہ لاغ، دا جوڑ مریک، داڑان بگرس، دا آواز کپک، ٹھیک ءِ؟ اچھا۔ اسہ لاغ دا مسک، ہاں۔ او ایلو لاغ تہ دادے۔ دا ارٹو، دا ارٹ۔ چنکو پٹی سرے داڑے۔ ہاں، نا، نا، پٹی ءِ۔ اچھا، تاتے ٹی ای خنیوہ، تاتے ہم پن مرو، لیکن تاتے ٹی اسہ چٹ اسے، انت اسے داڑے دادے ہم خنیوہ، دا انت کاریم ایتک؟ دا بھئی، دادے پارہ گورتار۔ اچھا۔ دا داڑتون اوار میل مریک نا۔ او۔ دا داڑتون اوار مسک، دانا آواز ءِ زیبا کشک۔ اچھا، اوکا علاوہ داٹی دا انتو کہ دافک اریر؟ دافتے پارہ گوگ۔ اچھا۔ دا تاراک دافتے ٹی ساز ئنا سمجھے دافتا۔ ہمراہ یعنی آکو۔ سروز فقیری ساز آتے کہ ہم ہندا تار مرے اور شاعری اینو پگہ انتئے کہ ساز تو بھاز کم مسنے اور سرونز ہرا کہ زیادہ تر اینو پگہ سرونز ئے گلوکار آک ہرفینو، شئیر پاروک آک ہرا کہ کارہ کیسٹ کیرہ، ہاں۔ کیسٹ نا دنیا ٹی ہتنگ ٹی او دا۔ لیکن دافتے ٹی فرق اف، نہ سرونز ہمو مریک۔ نہ سروز ہمو، تاراک بھی ہمو۔ اور ای بنگٹ کہ سرونز آتیٹ ہم بھاز قسم بریک، اسٹ اٹ بھاز 12 تار بریک، اسٹ اٹ کم تار بریک، دافتے ٹی ارے فرق؟ فرق ارے تہ، دا سمجھے دا کنا سروز ءِ، دانا ہشت و تاراک۔ اچھا، دادے انت پارہ اور ریدے انت پارہ؟ دادے ہشت تاری پارہ، سمجھے دا ننا علاقہ نا ہرا کہ ایرانی ساز آک بریرہ۔ اچھا۔ اوفتا 18 تارو۔ اچھا، اوفتا 18۔ 18 تارو، او ڈبل چیٹ ءِ۔ اچھا، اونا یعنی گڑا توار اٹ مچہ پین چینجنگ اس ارے؟ چینجنگ ارے، اوٹی بھاز دہن پا او دا تار ننا۔ ای اسہ پین گڑاسے آ ارٹ حیران۔ دنیا نا پین اسہ طاقت اس جن ءِ خواہفنگ کپک۔ لیکن بلوچ ہمو واحد آ قوم ءِ تینا ہرا ساز و زیمل اٹ جن ءِ ہم ہتیک۔ دا سرونز اٹی، ای سرونز اٹی فرق گڑا افک، دا کہ فقیر ءِ خواہفک جن ءِ، او دا سرونز ءِ یا اے دے؟ بابا، اے سروز ہرا کہ او ارے، او صرف شاعر آتے۔ او شاعر آتے کن ءِ۔ لیکن جن بٹنگوکا دادے۔ سمجھے ہر کس تینا علاقہ نا جن ءِ بٹنگک۔ اچھا۔ صحیح، دادس نن دا تار آتے ٹی جن آسمان ٹی ءِ۔ اچھا، نی استاد، ہمے نی کنا چلینگ اٹ ئسا۔ او گڑا جن ءِ دا تار آ بٹ، اور ارٹمی نے دا سوج ءِ کیوہ، نی فقیر آتے کہ ساز خلکنس؟ او نی ہم بھاز درینو؟ بھاز فقیر کہ ساز خلکنٹ، خسفینٹ تا۔ ہنانرے، جن کشانو؟ جی ہاں، ریل پر کرینٹ ای کن تا۔ اوفتے کہ ریل، مستانا ریل نا دور اس۔ جی ہاں۔ کیسٹ نا دور اس، اوفتے کہ ریل آتے ریکارڈ کریرے؟ جی ہاں، ہاں۔ ریل آتے ریکارڈ کریٹہ سانو ٹائپ، اے وخت آ ننا ہندا سانو ٹائپ آک اسر۔ جی ہو۔ اینو پگہ دا موبائل آک شروع او ریکارڈ مننگ ٹی او۔ اچھا استاد، منتوار کہ نی ننے فقیری آ بارس اٹ پاریس، ارٹمیکو برین کیسٹ نا دنیا ٹی کان، شاعر آتا کنڈ آ کان، اور نا اسہ بھاز منتوار اٹ کہ نی خاص کر بیسیم ئنا علاقہ ٹی دا بلٹ ٹی ہرا گلوکار اس مرے، اودے نے بٹنگے تینا محفل اسے کہ، یا او ریہرسل کہ برے۔ تو ہر کس، بھاز آ گلوکار آک نا رہی آ بسنو، ہم کیرہ داسکان۔ جی ہاں، بننگ اٹی او، بھاز آک بننگ اٹی۔ اور محفل اس پکنک اس مس نے ہم دیرہ۔ جی ہاں۔ یعنی بیسیم ئنا واحد انگا دا سرزمین۔ دا کلاسیکل دور اٹی، دا جدید دور اٹ پھر بھی تینا ثقافتی ساز ئے دا وخت اسکا زندہ تخانو۔ پکنک ئسے آ کار، محفل ئسے آ کار، او تینا سرونز ئے دیرہ۔ داٹی دو پنجئی ہرا اسٹ ءِ اسہ نی مچ دمبور ئس خلنن۔ دا بھئی اون یک پنجئی۔ اچھا۔ دا اون دو پنجئی۔ اچھا۔ واہ بھئی واہ۔ استاد گڑا نم دا ہڑتوم آتے جوڑی کبو۔ اول سرونز شروع مریک، دا پدا بدل تے بریک، جی ہاں، گڑا جوڑی مریک۔ ہندن مریرہ نا دا۔ تو گڑا ننے اینو ساز اس نی چنکو بنف شیدائی تے کہ ہرا کہ سرونز نا شوقی انکو۔ جی ساز اس بنفیب نمے۔ ہاؤ۔ استاد محمد حسین نا چنکو ساز اسے تو نمے آن موکل کینہ، اللہ نا امان اٹی۔ بھاز منت وار، تینا شونکار اسماعیل عاصم ءِ موکل ایتبو۔ اللہ نا امان اٹی۔